Hey. ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ, ମୋର ସୁଇଟି ଲଭର। ହାଏ, ଗୁଡ୍ ମର୍ନିଂ। ମୁଇଁ ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ନେ ପାଣି ଦେବିଛେ। ସତେ କି? ହଇ। ତୁମର ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ମିଶା ବଢ଼ିଆ ସୁନ୍ଦର ଆଛେ। Thank you, thank you. Bye bye. ମକେ ଦୁଇ ଦୁଇଟା ଲଭର ମିଲଲା, ଏଥର ମକେ ଟେନସନ ନାଇଁ ବେ। ଦୁଇ ଦୁଇଟା ମିଲଲା, ଟେନସନ କରବି ନାଇଁ, ବିନ୍ଦାସ ନାଇଁ ମନକେ ଲଭ କରବାର ଅଛି। ମୋର୍ ଗାଡ଼ି କେ ଦେଖିକରି ତ ସବୁ ଟୋକି ମନ୍ ପଞ୍ଚାୟତ ନେ ଲାଇନ ହେଲା ପରା ଲାଇନ ହେଇଯିବାଇଛେ ସବୁ ଲୋକ୍। ଯେନ୍ତା ହେଉ, ଏଥର ସବୁ ଟୋକି ମନକେ ଲଭ କରବାର ଆଛେ। ମୋର୍ ଘର୍ ମିଶା ତ ଏନ୍ତା ବାନ୍ଧଲିଛେ, ଲୋକ୍ ମନ୍ ଦେଖିକରି ବକୁଆ ହେଇଯିବାଇଛେ। ଦେଖଲାସ୍ ଭାଇ ମନ୍, କାର କିଣିକରି ଚଲା, ଜଲଦି ଟୋକି ପଟବାଇ। ମୁଇଁ ପାଣି ଦେବାର ଆଛେ, ଜଲଦି ସରୁ ସିନା। Oh my sweetie heart, good morning. Same to you. ନାଇଁ ସରଲା? ସରଲା। ତୋକେ ମୁଇଁ ଜଗି ଜଗି ରେଲି, କେଡ଼େ ଦାଏ ସରାଇସି। ମୁଇଁ ସରାଇ କରି ଆସ୍ତି ବେ। ଲିଫ୍ଟ ମାଗଲି ଗୋଟେ ପିଲାକେ, ଆରି ମୁଇଁ ଛେଗି କରି ଆସଲି। ସତେ କି? ସତେ ଆକା, ଆଇ ଲଭ ୟୁ। ଚୁମ୍ମା। ମକେ ଦେଖି ପାଗଲ ହେଇଯିବାଇଛେ। ମୋର୍ ଧଇବା ଗାଡ଼ି ଟାନେ ମିଶା ଆସବାଇଛେ ବୋଲେ କେନ୍ତା ପାଗଲ ହେଇରହିସି। ତାକେ ମନକେ ମୁଇଁ କେବେ ବି ନାଇଁ ଛାଡ଼େ। ମିଲଲାଇଛେ ବୋଲେ କେବେ ନାଇଁ ଛାଡ଼େ। ଆର୍ ଗୋଟାକା ଆଇସି ବେ, ମକେ ଦେଖିକରି ଆରି ପାଗଲ ହେସି, କରସି ବେ। ଜଲଦି ପାଣି ଦେବାକେ ସରାଇବାର ଆଛେ, ତାକର୍ ମନକେ ମୁଇଁ ଯିବି ଆର୍ ଗୋଟେ ଥର ଲେଖା କଥା ହେଇକରି ଆସବାର ଆଛେ। କନ୍ତି ଗଲିସ୍ ପଟକୁ? ଇ ବାଟେ ଅଛି, ଜଲଦି ଆ, ଜଲଦି ଆ, ଇ ବାଟେ ଅଛି, ଆ କେ। ହାଇ ଭିତରେ କାଇ କରବିଛିସ୍? ପାଣି ଦେବାକେ ମୁଇଁ ପୁରା ଟ୍ରେନିଂ ଦେଲିଛେ କାଏ। ମୁଇଁ ଗୋଟେ ଗୋଲାପ ଫୁଲ ଲଗାଇଲିଛେ, ପାଣି ଦେବା ଲାଗି କୁନେ ନି। ମକେ ଡାକଲେ ମୁଇଁ ଆସ୍ତି। 2 ମିନିଟ ଜଗ, ସରି ଯାଇସି ବେ, ଦେ ଟିକେ ଆଛେ, ଜଲଦି। ଠିକ୍ ଆଛେ, ତେବେ ମୁଇଁ ଘର୍ ଭିତରେ ଯାଇକରି ତୋକେ ଜଗି ରେବି। ଟୋକି ମକେ ଦେଖି ପାଗଲ ହେଇଗଲା, ଦେଖବାକେ ବି ବଢ଼ିଆ ଆଛେ। ଏ ବୁଆ ଗୋ ପଟକୁ, ଏ ବୁଆ ଗୋ। ୟୁ, ଡରି ଗଲି। କେନ୍ତା ଅଛି? ଠିକ୍ ଚେ ଅଛି। ପଟକୁ, ମୁଇଁ ଭୟଙ୍କର ପ୍ରୋବଲମ ନେ ଅଛି, ହେଲ୍ପ କରବିସ୍। ମୁଇଁ ତୋକେ ଏକା କହିବିଛେ ଭଲ୍ ପାଇଛେ ବୋଲ କରି, ନାଇଁ ହେଲେ ମୁଇଁ ନାଇଁ କହିତି ତୋକେ। ଠିକ୍ ଆଛେ, ମୁଇଁ ଆସବିଛେ, ଜୁ ହାଇତି ତ। ଅର୍ଜେଣ୍ଟ କାମ ଆଛେ, ଜଲଦି ଯିବାର ଆଛେ। ଟେନସନ ନାଇଁ କର କିନା, ଯିବୁ। ଓକେ। ଯାଇରା କିନା ତୁଇ, ମୁଇଁ ଆସବିଛେ, ତୁଇ ଯାଇରା। ଆର୍ ଗୋଟେ ନାଇଁ ଦେଖେ ତ। ଦୁଇଟାକେ ଯୋଡ଼ାଇ ଦେବି ରେ। ଠିକ୍ ଆଛେ, ଗୋଟେକେ ଜୟପୁର ଛାଡ଼ବି, ଗୋଟେକେ ଉମରକୋଟ ଛାଡ଼ବି, ଆରି ଦୁଇଟାକେ ବଢ଼ିଆ। ହାଇ ବି ଜାନି ନାଇଁ ପାରେ, ଇଏ ବି ଜାନି ନାଇଁ ପାରେ। କୋନ୍ ହେ ଆସଲା, ଯାଇ ଦେଖବି ତା। ତୁଇ କି ପଟକୁ? ଆ, ଭିତରେ ଆ। ସିଟ୍ ଲଗେ ବସ୍। ଏତକି ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ କରଲାକେ ଏକା ଆସଲିସ୍। ହଇ। ଏତକି ଲେଟ୍ କରବାର ରେଲା କି? ଫୁଲ୍ ଗଛ୍ ଟାନେ ପାଣି ଦେଇତେ ରେଲି। ତୋର୍ ସଙ୍ଗେ ପର୍ସନାଲ କଥା ରେଲା ବୋଲ କରି ମୁଇଁ ତୋକେ ଜଗି ଜଗି ରେଲି, କେଡ଼େ ଦାଏ ଆଇସି ବୋଲ କରି। କ ଏଥର। ତୋର୍ କାନ୍ କେ ପାଖେ ଆନ୍, କୋନେ ଶୁନି ଦେବେ ନାଇଁ ହେଲେ। ତେବେ। ଆମର୍ ମା ବାପା ବିବା ଘରେ ଗଲାଇଛେ, ହେଟା ଲାଗି ଆମର୍ ଘରେ ତୋକେ ଡାକଲି। କେବେ ଉଦଲିଆ ଯିବୁ ବୋଲକରି ମୁଇଁ କହିବା କାଜେ ତୋକେ ଡାକଲି। ହାଇଟା କାଜେ ମୋକେ ଡାକିରେଲିସ୍ କି? ଠିକ୍ ଆଛେ, 2 ବର୍ଷ ଯାଉ, ଉଦଲିଆ ଯିବୁ। କାଲିକେ ଗଲେ ନାଇଁ ହେ କି? ସରି, ମୁଇଁ କାଲିକେ ନାଇଁ ପାରେ। ଆମର୍ ମା ବାପା 4 ଦିନ ନେ ଆସବାଇ, ହାଇଟା ଲାଗି ମୁଇଁ ତୋକେ କହିବିଛେ ଜଲଦି ଜୁ। ପରେ ମୋକେ ନାଇଁ ଛାଡ଼େତ, ଘର୍ ଟାନଲେ ବାହାରକେ ନାଇଁ ଦେତ, ହାଇଟା ଲାଗି କହିଦେବିଛେ। ମୁଇଁ ଆସକେ ନାଇଁ ପାରଲେ ମୋକେ ତୁଇ ଝଗଡ଼ା ନାଇଁ କରବା କି ନାଇଁ ଆସବାର ବାଡ଼ି ବାଟେ ବୋଲକରି। ମୁଇଁ ଆସକେ ନାଇଁ ପାରେ ଆମର୍ ମା ବାପା ଆସଲେ। ସନ୍ଧ୍ୟା ଦାଇ ଝାଡ଼ା ଯିବିଛେ ବୋଲକରି ଆସଲେ ନାଇଁ ହେ କି? କେନ୍ତା ଆସବି? ଆମର୍ ମା ତ ମୋକେ ଝାଡ଼ା କେଟା କେ ନେଇଛେ, ଆର୍ କେନ୍ତା କରି ଆସି ପାରବି? ଠିକ୍ ଆଛେ, ମୁଇଁ ଯିବିଛେ ତେବେ। ରିସା ହେଲେ କେନ୍ତା ହେଇସି ପଟକୁ? ରିସା ହେଲେ ଗୋଟେ ହେଇସି କି? କେନ୍ତା କରି ବୁଝାଇବି ବେ? ହାଇ ତ ପଲାଇ ଗଲା। ଯାଇ ଦେଖିବି ତା। ଭେଣ୍ଡି। ଆସବିଛେ। ଭିତରେ ଆ, ଭିତରେ। ଜୁ, ଜୁ, ସିଟ୍ ଲଗେ ବସ୍। ତୋକେ ଜଗି ଜଗି ରେଲି, ଯା, ସିଟ୍ ଲଗେ ବସ୍। ଲେଟ୍ କରି ଦେଲିସ୍। ହାଁ। ପଲ୍ଟୁ, ଆ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗ ଆସଲାଛେ, ଦେ ବସଲାଛେ। କଥା ହ। ତୋର୍ ସାଙ୍ଗ କି? ହଇ। ଇଟା ହେଲା ମୋର୍ ଗାର୍ଲଫ୍ରେଣ୍ଡ୍, ମୋର୍ 4 ବର୍ଷ ହେଇଛେ ତାକେ ଭଲ୍ ପାଇକରି। କେବେ ବି ଆମର୍ ବାଟେ ବୁଲ୍‌କେ ଆସଲେ ଆମର୍ ଘରେ ଓହ୍ଲେଇ କରି ଏକା ଯିବିସ୍। ଖାଇ ପିଇ କରି ଯିବିସ୍ କେବେ ବି ଆସଲେ। ଇଟା ମୋର୍ ଲଭର। ତୁଇ ମିଶା ଆସବିସ୍ ଆମର୍ ବାଟେ ଆର୍ ତୋର୍ ମାଇଜି କେ ମିଶା ପଠାଇବିସ୍, ଆମର୍ ଘରେ ଆଇସି। ଓକେ। ଠିକ୍ ଆଛେ, ଏଥର ଆମର୍ ଘରେ ମିଶା ଆସା ବେ ଫୋନ୍ କରି। ମୋର୍ ଡକରା ନାଇଁ ଦେଖଲାର୍। କୋନ୍ ପାଖେ ଆଛେ କହି ଦେ। ଦେଓମାଲି ପାଖେ। ସତେ? ଆମର୍ ଲୋକ୍ ଆଛେତ। ଠିକ୍ ଆଛେ, ତୋର୍ ଆସା ବେ ତେବେ। ହଇ, ଆସବୁ ବେ ଆମେ। ଯିବି ବେ, ଘରେ ମୋର୍ କାମ୍ ଆଛେ, ଯିବି ବେ, ହାଁ। ନାଇଁ ଯା ତା, କାଇଁ କରି ଯିବିସ୍? କାଇଟା କାଜେ ହରବର ହେଇକରି ପଲାଇ ଯିବିଛିସ୍? ରୋ। କେତେ କହିଲୁ ନାଇଁ ବୁଝଲା, ଯାଇ ହେଲେ ଦେଖୁ, ପଲାଇଲା କି କେନ୍ତା ହେଲେ। କାକେ କଥା ହେବିଛିସ୍ ପଟକୁ? ମୋକେ କଥା ନାଇଁ ହୋ। ଯା, କୋନ୍ କୋନ୍ତିର ଟା ମନ ଆସବାଇଛେ ହେଲେ। ଏତକି ରିସା କି? ରିସା ନାଇଁ ହେ କି? ଆର୍ ଗୋଟକି ମୋକେ ଧୋକା ଦେଇଦେଲାଛେ ଆରି। ଯା, ମୋକେ ଟେନସନ ନାଇଁ କର, ଯା, ପଲା। ଟେନସନ ନାଇଁ କର। କୁନ୍ତିର୍ ମାଇଜି ମନ ଆସିକରି ମୋର୍ ମୁଡ୍ କେ ଖରାପ କରିଦେବାଇଛେ। ବାଏ ବାଏ ପଟକୁ, ବାଏ ବାଏ। ମୋର୍ ଭାଗ୍ୟ ନେ ନାଇଁ, ସବୁ ଲୋକ୍ ଧୋକା ଦେଇଦେବାଇଛେ। ଜୟପୁର ଯିବାର ଆଛେ, ଗୋଟେ ବକଡ଼ା ପୂଜବାର ଆଛେ, ଯେନ୍ତା କି ମୋକେ ପିଛା ଗଡ଼ବାର ଆଛେ ସବୁ ଟୋକି ମନ। 10ଟା ଟୋକି ଭଲ୍ ପାଇଲେ, 10ଟା ଟୋକି ବ୍ରେକଅପ୍ କରିଦେଲେ। ମୋର୍ ଭାଗ୍ୟ ନେ ନାଇଁ।